Ama ina ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö, ba channel YouTube YKB Bali Nias. Fatua lö ubaso si tobali angerenuada, ba da talau mangandrö ena'ö i'amolagö khöda wa'atua-tua Eheha Ni'amoni'ö, mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö wa'omasimö si lö tebulö ba khöma Yesu Keriso. Ba hiza ba zi manö inötö omasiga mafondrondrongo daroma limö. Andrö honogöi dödöma ma'afefu ena'ö tola ma'angerenusi goroisamö andrö, ba hiza mafowua ba döla wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba zura Halöŵö Zinenge faza önö ayati 8 ofeta 15, ba si ya'a ni'angerenusi ba da'ö tesöndra ia ba zura Halöŵö Zinenge faza önö ayati 10. Imane taroma li Lowalangi. Ba tebai lalaŵa wa'atua-tua andrö awö geheha khönia ba wahuhuosa. Tuho gangerenuada andre ama ina, ya'ia da'ö satua-tua ba wahuhuosa. Be khögu dafulu nono matua, ha sambalö ufadögö soi ma'afefu. Fehede da'e sambua fehede Soekarno. Nifa'emania föna niha sato me luo no. Soekarno andre no presiden si föföna ba soi Indonesia. Aboto ba dödöda, wa ya'ia andre samösa niha satua-tua ba wahuhuosa. Tenga ha ba wangandrö söndra ma fa'afao tödö ba ngawalö niŵa'önia. Hiza'i, so wa'aterou dödö niha sato, gofu hadia nifaehagönia. Ba da'e aboto ba dödöda wa so khönia wa'atua-tua ba wahuhuosa. Ba ba daroma li göi tesöndra samösa zatua-tua ba wahuhuosa. Sotöi Stefano. Ya'ia nibaso ma'ökhö andre. Aboto ba dödöda hewisa wehede Stefano ba niha sato me luo no. He göi ba niha Yehuda sedöna mamunu ya'ia. Ba lö manö khöra fanema li ba wehede Stefano andre. Idunö-dunö ba daroma li andre wa so khö Stefano wa'atua-tua soroi geheha. Ba li Yunani, fa'atua-tua andre mufo'eluaha ia Sopia. Ya'ia fo'amuata satua-tua sabakha sibai, safönu fa'aboto ba dödö. Ama ina ni'omasi'öma ba döi Yesu Keriso. Da'e sindruhunia döla wa so khöda wa'atua-tua ba wahuhuosa. Heŵa'ae bo möi ba zikola ena'ö mu'okhögö wa'atua-tua ba wahuhuosa andrö. Lö fatimba da'ö. Hiza'i, si lö tola lö ta'odaligö Geheha Ni'amoni'ö. Me ya'ia zanuturu ba samahaö ya'ita ba wahuhuosa andrö. Börö da'ö, aröu'ö wehede si lö enahöi na fahuhuo ita. Lö guna mofönu ma'ege mbua li, na mube'e wanema li. Ba sabölö sökhinia na mufaehagö ba zi sökhi. Irege lö faehu ita ba niha satua-tua ba wahuhuosa, ba tobali howu-howu ba zi sagörö ölia ulidanö. Ya mutolo ita So'aya. Si manö gangerenuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra talifusöda, ya'ahowu, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö si no öfa'ema khöma Tua Yesu. Na öfatenge khöma Gehehamö andrö, sangamolagö khöma fa'atua-tua ba wahuhuosa. Ya sindruhu atua-tua ndra'aga börö Gehehamö andrö. Ba na ya'ugö zi fariaŵö ba khöma, ba faduhu dödöma, wa sanau ölö ndra'aga irugi gamozua götö danö andrö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.